't Nächste Stöckske, wat ich uch hab mitgebrach, is Kirmes. Ich hab do die Kirmes in Isenbrook beschreve, weil, seggens die ältere Generation, die hät vleicht fröher Kirmes gefiert, mer hant dat hie noch an de Stöckskes gehuurt, do wor dat Samsdag, Sonndag, teilweis Mondag, Dingsdag. Dat Ganze hät sich verlagert, jetz is dat jo Freidags, wann ich jeet, fange se Dunnersdags al aan un Sonndags is dann Schluss. Aver mich wor dat einfach wichtig, wann mer dat in 20, 30 Johr ens liest, dat mer seht, aha, domols, in de Anfang 2000er Johre oder Enn der 1900er Johre, hät Isenbrook su Kirmes gefiert. Un dat hab ich, der Ablauf letztendlich vun ener Kirmes, su versöcht fasttohalte. Kirmes, hie finne mer us Dörp nu Johre al. Fröher wor dat de Feierwehrball. Och bei de Schötte holt die Kirmes aan, se krigg mer ene angere Naam. Also mer muss dobei wete, fröher gov 't in Isenbrook Feierwehr bes 76 un do die in Form vun ene Feierwehrreform opgelöst wurre, is de Schötterie nu gegründt worre mit Trommelchor als Hintergrund. In de driede Wäak vun August hant se wiejer allemol Lust. 't Ganze Dörp is dann blitzeblank un 't is och kiener krank. Höchstens so noch. Alles is dann op de Been un 't blifft och kiener heem. 't Saterdigs wurd dann opgetroch un de ieeschte Wäag noh 't Zelt gesoch. Un es de Musik op 't Zelt dann geet, wurd och de allerleschte bescheed. 't Sünndigsmörges geet 't dann noh de Mess. Männige geet 't dann neet de bess. Mer jo, wienig Schlaop un väöl Drank maache 't beste Peerd krank. 't Middigs wurd mit alle Vereine durch 't Dörp getroch un 't Hoes vun de Künning opgesoch. Do geet der Vorbeimarsch drie Kehr hin un her un dann treckt alles noh 't Zelt alweer. 't Morjens is de Klumpeball, do sühs de se wiejer al. 't Künningspaar führt in ene grote Klump noh 't Zelt, do trifft mer Lü ut alle Welt. Noh de grootste un kleinste Klump wurd gesoch un an den Ovend op de Klumpe durch 't Dörp getroch. Dat Enj vun de Kirmes is dann al der wunderbare Künningsball. Hie wurd noch ens good gedrunke un gelacht un dat bes laat in de Nacht. Danke.